अरे, तू तो बलराज का लड़का है ना? फौजी साहब, बीड़ी चाहिए तो ऊँ ले लो, रिश्तेदारी काढणी के जरूरी है? एक तो खुद नशा करता है, फिर औरों को भी सलाह देता है। ओए फौजी, मेरी बात सुन। फौजी साहब। फौजी साहब, बीड़ी नशा थोड़ी ना हो है। तो इससे सेहत भी नहीं बनती, फेफड़ों को खराब करती है ये। न्यू तो आप ठीक कहो हो। पिएगा आज के बाद? ना ना फौजी साहब, कती नहीं पीऊँ। शाबाश। फौजी साहब, आप तो फिट भी हो, देश की रक्षा भी करके आए हो 20 साल। कदे आपणे घर कानी देख्या है? मतलब? आपके दो छोरे हैं, एक में तो ऊँए राम दिखै है, दूसरा शुरू होण ते पहले खत्म हो ज्या है। कदे आपणे बाळकां कानी देख्या है? खुद तो फौजी अर बाळक चौकीदार लागण जोगे नी, अर वो छोटा आळा तो न्यूए रह्या तो एक दिन पाट ज्यागा। म्हारै कानी छोह में देखे तो कोई फैदा नी, दम है तो आपणे बाळकां नै फिट करके दिखाओ। अरे, की ढाळ टेंशन सी ले रही है? मेरे मामा की छोरी आवे है और वा अड्डे पे पहुँचण ने हो री होगी। मामा की छोरी आवे है? मतलब साळी आवे है, अर साळी के, आधी घरआळी आवे है। यूँ ना सोच्या मजाक करूँगा, समझ गया? अरे, जब यहाँ तक रीत है। रीत नी, गजनी। गजनी? हाँ, मेरी बेबे के झटका सा लागे है अर आधे घंटे में पिछली बात भूल ज्या है अर फेर उसके याद दिवाणी पड़े है सारी बात। मैं ते न्यू सोचूँ हूँ, अक इब आपणे घर में के होवेगा? अरे यार, तो बहुत बड़ी दिक्कत है। मैं तो नाटी थी उसने, मत आवे, पर वा जिद कर री थी ना, 10 दिन ती आऊँगी, 10 दिन ती आऊँगी। कोए बात ना, आवे है तो आ ज्यागी, खा लेगी दो रोटी वा भी, आपणे के फर्क पड़ना है। भाभी री, तेरी बेबे आवे है? हाँ आवे है, तू के करेगा? अरे आवत से, इब जाके उसने मोटरसाइकिल पे बैठा ले। ठीक है, ठीक है। हाँ, इसके पाँ पहुँचे हैं, तू लिया जाके, यो ल्याओगा हवाई जहाज पे। ठीक है, तो फिर मैं बैठा के ले आऊँ। ठीक है, इब आया। ये अपुन के गाँव में बम्बइया हीरोइन कौन है बे? बात करना माँगता है अपुन को। तुम कौन हो भैया, और ऐसे घूर-घूर के क्या देख रहे हो? ए, अपुन तेरा भैया-वैया नहीं है, समझी? अच्छा, भाई नहीं लगते तो चाचा लगते होगे। चाचा-वाचा भी नहीं हूँ। चाचा भी नहीं हो? ना। तो कौन हो? क्या नाम है तुम्हारा? ये अक्खा गाँव अपुन को हीरो बोलता है। हीरो? हीरो नाम तो नहीं है लिस्ट में। ए, तुम कौन हो बीड़ू? तुम बताओ। बीड़ी? बीड़ी बोलता है मुझे। मारता क्यों बीड़ू? बदतमीज, तमीज नहीं है बात करने की। बीड़ी बोलता है मेरे को। नहीं, मैं बीड़ी। ये अपुन के फैमिली वाले बीड़ी, ये पूरा गाँव बीड़ी। ए, मजा आता मारती मेरे को। और पायल, ठीक है? तुम कौन हो? अरे, मन्ने भूल गी तू? मैं तेरा जीजा। अरे नहीं जीजा, मैं तुम्हें कैसे भूल सकती हूँ? मैं तो मजाक कर रही थी। अच्छा, आ ते फेर। चलो। चलें। Wake up, brother, gonna rise with the sun. Step two. Get some good, some food in you. Step three, you grow high about what you want to be. Step four, fuck everybody, just. Step one, wake up, brother, gonna rise with the sun. Step two. हे भगवान, इतना बड़ा मेंढक! पर बेचारा कूदने की कोशिश कर रहा है, उम्र की वजह से कूद नहीं पा रहा है। अरे ओ बावळी, यो मींडक कोन्या, मेरा छोटा भाई है फंडू। हाँ, हाँ। बेटे मुन्नी। हाँ बाबू। तेरे अंदर वजन कितना है? मेरे अंदर बाबू, 50 किलो, वो भी स्लिम ट्रिम। बेटे, तू लड़की होना चाहिए था। पता नहीं परमात्मा ने कैसे लड़का बना दिया। हाँ ताऊ, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मेरे अंदर भी पूरा 50 किलो वजन है। यो ताऊ कोन्या। अच्छा चाचा जी, मेरे अंदर भी पूरा 50 किलो वजन है। अरे बावळी, यो चाचा भी कोन्या, यो मेरा बाबू है, तेरी बेबे का सुसरा, तेरा मौसा लागे। अच्छा मौसा जी, राम-राम। राम-राम बेटा, राम-राम। मौसा जी, मेरी बहन स्कूल में काम नहीं करती थी, इसीलिए क्लास में इसे खड़ा रखते थे। ये यहाँ भी काम नहीं करती होगी, इसीलिए आपने भी इसे यहाँ खड़ा कर रखा है। नहीं, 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 ये फिटनेस का सवाल है, ये फिटनेस के लिए खड़ी कर रखी है। बाबू, यो के ड्रामा है इब? ये ड्रामा नहीं है बेटा, अपने देश में 80% लोगों की फिटनेस खराब है। अब फंडू को देख लो, वो लाडू बरगा, और तू अपने आप को देख, सूखी काकड़ी की तरह। पूरे देश की फिटनेस ठीक करनी पड़ेगी, और ये शुरुआत अपने घर से ही करनी पड़ेगी। कल को कोई ये नहीं कहे कि फौजी की फैमिली में कोई फिट नहीं है। बेटे, आज शाम से हर रोज आपको अपने शरीर को 1 घंटा देना पड़ेगा। शाम को 5 बजे तैयार रहना। चलो अब अंदर। ए बेटे, साला आज मालूम हुआ रे अपुन को कि लड़की के थप्पड़ में कितनी ताकत होती है। हाँ, आज के बाद किसी लड़की से बात नहीं करेगा अपुन। हाँ? अरे। हाँ? यो तेरा मुँह किन्ने लाल कर दिया? ए, इधर गंदगी बहुत ज्यादा है ना, तो इसलिए किसी मच्छर ने काट लिया हुआ। हाँ। माछर ने काट लिया है? लागे किसे ने पीट राख्या है। ए, पर तू इधर क्या करने आया रे? भाई, मैं ते तेरे धोरे काम आया था। काम? हाँ। तेरे को? हाँ। अपुन से? हाँ। बोल फिर। भाई, काम है न्यू अक तन्नै मेरे बाबू का उल्लू बनाणा है, उसके आगे एक्टिंग करणी है। जै तन्नै अपनी एक्टिंग तै उसका बेवकूफ बना दिया, उसका उल्लू बना दिया, तै तू बम्बई का बहुत बड़ा एक्टर, नहीं ते तू नहीं फेर सर्कस का जोकर भी। ए झोपड़ी के, तूने मकोड़ा सिंह की एक्टिंग पे सवाल किया ना, अब देख कैसे एक्टिंग करता है अपुन। उसने जै मैं तेरी गेलां भेज दिया, ता फेर तेरी एक्टिंग एक नंबर। या, ए दाऊ! हाँ। तेरे लौंडे से आज अपुन को काम है। हाँ। तेरे लौंडे को अपन के गेल भेज दे आज। डन, डन, डन। फंडू, ओ फंडू। हाँ बाबू। ओए, 2 मिनट में जल्दी मेरे पास आ। काम बोल रहे हैं। अगर 2 मिनट में नहीं पहुंचा ना, तो 100 दंड बैठक लगानी पड़ेगी। हाँ बाबू। बेटे, तेरी मम्मी को बोल के और कड़क चाय बनवा दे। बाबू, तने बेरा नी? क्या? म्हारी माँ म्हारे मामा कै जा ली अर 10 दिन में आवैगी। तेरी मम्मी को भी डिसिप्लिन सिखाना पड़ेगा। अच्छा, एक काम कर, चाय तू खुद बना ला। बाबू, मेरा हाथ स्लेब तक पहुंच जाएगा? कोई बात नहीं बेटे, 10 दिन बाद पहुंच जाएगा। आज ऐसा कर, तेरी भाभी से बनवा ला। ठीक है बाबू। ए, किधर है रे तेरा बाप? वो रे, वो रे मेरा बाबू। गुड मॉर्निंग बीड़ू। अपुन ये कहने आ कि आज अपुन को एक काम है। क्या? अपुन के डैड ने बोला कि तेरे लौंडे को भी साथ लेके जाने का। कौन से वाले को? ए, जो बीड़ी पीता है। मुन्नी? हाँ। कितने बजे? सांझ 5 बजे। 6 बजे चलेगा? नो, बिल्कुल नहीं, मेरे डैड नाटेंगे। तो वो नहीं जाएगा। जाएगा। और तू भी नहीं जाएगा। अपन जाएगा। तू नहीं जाएगा। अपुन तो जाएगा। सुन, तूने भी शाम को 5 बजे प्रैक्टिस करनी है। तेरे पिता से मैं बात कर लूंगा, तेरे को भी फिट करना है। ए, पर अपन तो जाएगा। तू नहीं जाएगा। अपुन तो जाएगा। ओए फंडू, मुन्नी। हाँ बाबू। तुम बेटे एक काम करना, आज इसको 5 बजे तक घर से बाहर नहीं निकलने देना है, और अगर ये निकल गया तो शाम को तुम 1 घंटा नहीं, 2 घंटा मेहनत करोगे। बाबू, मैं इसकै इस ढाल लिपट जांगा, जुकर म्हैस कै चिच्चड़ लिपटा रह्या करै। शाबाश बेटे। ए, ए, छोड़। ए, झोपड़ी के, हाँ। अब तू मेरे साथ नू करेगा? हाँ। अबे, तेरा ही तो प्लान था। छोड़ रे मुन्नी। हाँ, मैं बनवाता हूँ तुम्हारे प्लान। ए, झोपड़ी के, अब तू नू करेगा मेरे साथ? घेटी भींचेगा मेरी? अबे, तेरा ही तो प्लान था यहाँ आने का। अरे, प्लान पर तो तने सारे पर पाणी फेर दिया, उल्लू। चल, इब तने साली तै फेटवाऊंगा। हैं? हाँ। साली आ रेली है? आ रही है। ए, फिर तो कोई दिक्कत नहीं रे बीड़ू, चाहे तीन-चार महीने यहीं डटवा ले मेरे को। ले बेबे, दूर तै आई है, मने सोची ला चाय बना दूं मेरी बेबे खातर। हाँ दीदी। दीदी, ये मेरा जीजा शुरू से इतना भुंडा है या आपसे शादी करने के बाद हुआ है? ए, इसी बात ना कहवै, मन्ने तै सुथरा लागे है। हाँ दीदी, तुम्हें तो सुथरा लगेगा ही, तुम्हारी मजबूरी जो है। इसी इसी बात ना भूलती तू। दीदी, भूल तो जाऊं, पर वो घर में तवा रखा है ना, उसे देखते ही जीजा की सारी बात याद आ जाती है मुझे। तने जिब बेरा पाट्टेगा, जिब तेरा इसतै भी भुंडा टोहवांगे। चलो कोई बात नहीं, इस बहाने तुमने ये माना तो सही कि वो भुंडा है। ए, मैं तो रसोई में गैस पे दूध धर कै आ रही हूँ, कदे लिकड़ ना जा। ओ, बहन तो मेरी है, थोड़ा बहुत तो असर पड़ेगा ही। ओ मोमो सी शकल वाले आदमी, इधर आ। तेरा जीजा लागूं हूँ, तमीज तै बोलिए। पर मुझे तो तू बिल्कुल गोलगप्पा लगता है। के है यू? कदे गोलगप्पा, कदे मोमोज, फास्ट फूड की रेहड़ी समझ रही है के? रेहड़ी नहीं, पूरा का पूरा ठेला। मैं तेरी बेबे कै शिकायत लाऊंगा। शिकायत करने के लिए तू बड़ा 4 साल का बच्चा है, और तेरी शादी नहीं हुई क्या? ना हुई, करवा दे। और वैसे भी तेरे साइज की लड़की मिलेगी कहाँ? पर देख, हिम्मत ना हारिए, आज नहीं तो कल मिल ही जाएगी। तू खुद तो पागल है अर मन्ने भी पागल करेगी। अरे सुन, ये मैं कहाँ आ गई? मैं फिर से भूल गई। ए बीड़ू, अरसा बीत गया किसी की साली से मिले, हैं, आज मिलके रहेंगे, हैं। हाँ, देख वा बैठी मेरी साली। ठीक है बीड़ू, तू ही मिल ले। ओ, कित जा है? तू नू कह था अक तेरी साली तै मिलूंगा, हैं? अबे, तेरी साली तू ही मिल ले ना बाबा, मैं नहीं मिलता। हाँ। अरे तू बावला ना, बहमी ना। ओ भैया। बीड़ू। इधर आओ। तू तो बोल रहेला था कि तेरी साली है, पर ये तो तेरे को भाई बोल रहेली है। ए पागल, तेरा जीजा सै यो। तेरा भाई कोन्या, के बकण लाग री सै? मैं भी तो सोचूं, इतना भुंडा दूसरा कौन आ गया? पर ये दूसरा तो भाई लगता होगा। पागल है तू, हीरो है यो, मुंबई रह कै आ रहा है। ए बस कर भाभी, अपने पति के सामने इतनी तारीफ अच्छी नहीं है। हम पहले कहीं मिले हैं क्या? ए नहीं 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 नहीं, अपुन तेरे से पहले कभी नहीं मिला बीड़ू। मेरा मतलब अपुन मुंबई रहता है। हाँ, अर इब यो म्हारी गैल ए प्रैक्टिस करा करेगा। मजबूरी में। मजबूरी में क्यों? चाहे बेशक मत करिए। ए, अपन को सजा मिली है, साला किसी की हेल्प करने की। सजा? किसने सुनाई सजा? हमें बताओ, हम ठीक करेंगे। जवान, अटेंशन, 5 बज गए, बाहर आओ।